बाबू गँउवा में इज्जत है, ई दिना भर खेतवा में कमवा किहेन, तू कहे रहे रेंजर साइकिलिया लाई दियब, लेहो नाहीं। अरे मिल जाए बच्चा, अबकी बड़कने बेटौना का खरीद दी। तू बाबू हर दाएँ बड़कने बेटौना कितना मोहात है, छोटकने ध्यान दइ दियो। अरे ओका बुलेट लिए एक बार की बार। अरे ऊ इंटर में पास होइ जाए तब तौ बुलेट लेबो। वाह देखो, आई अब कहिए। बाबू। हाँ। पाँए लागी। खुश रहो, खुश रहो बच्चा। बाबू तोहार यह जान लियो कि बुलेट के जान लियो 2.5 लाख दाम तोहार जान लियो बचिगा। बचिगा? हाँ। ठीक है। अब तुम्हें बुलेट नाहीं लिए का है। ठीक है। अरे तू कहे रहो पास हो जाबो तो इतना बुलेट लेबे। हाँ। हम फेल होइ गए, तोहार रुपया बचि गए। ससुर यहै खर्चा बर्चा दिए थे तुमका, हैं? देखियो, देखियो। बाबू, बाबू बहुत कड़ाई रही। मार दियो बाबू, बाबू मार दियो। बाबू नाहीं, बाबू नाहीं, बाबू, बाबू हम, नहीं हम मार। नाहीं बाबू, नाहीं, नाहीं, नाहीं बाबू, बाबू नाहीं, तोहार रुपया तो बची। अरे रुपया बची ससुर। फेल हो गए तू। 2 साल की पढ़ाई मार दिया, का कर दिया? बाबू हमरी ता तू साइकिल लियो, अबकी हम पास होइके देखाउब। मोर जैसे बा। एक तारी नहीं से तो तार देबो। नाहीं बाबू, अइसा ना कहा, तू जौन कहे रहे हम, कि हम तोहार रुपया बचाएँ बाबू, तोहार रुपया बचाएँ कि नाहीं? रुपया बचे का नहीं, रुपया ना बचे सारे कहाँ? ये कुछ ना काम बाबू। चलो खेते। तू ही चढ़ाइस का रे बाबू का? चलो खेते। नहीं, तू ही चढ़ाइस। चलो बाबू खेते, चलो तू खेते। ले जा बाबू खेते। दिया ले जे। काम कराओ। हाँ प्रधान, जय राम, बहुत दिन बाद मिले हो। रोज अपने घर के जौन है बैठा है यही, रोज घर एक चक्कर कटावत है। जब नाहीं जीता रहा तो 20 दाईं घरे तेल लगावे आवत रहा। अरे अबकी सत्र जिताओ, अबकी तोहरे घरे काम होई। हमरे घरे काम बना दिए नाली। सुनबो हमार बतिया, जब तक नाहीं जीता रहे हो तब तक चाय ठेलुआ रहे, रोज घरे पहुँचा रहत रहे हो। अरे छोटा बात है भैया। और जब से तू जीते हो, तब से तोहरे घरे कन्नी नाहीं बन दिया है। अबकी तोहार घरा महल बनवा दिया। प्रधान जी, पाँए लागू। खुश रहा, खुश रहा, खुश रहा, बैठो। हमरो ध्यान दे जाओ, कहे रहे हो कुछु। अरे बिल्कुल, अबकी तोहरे दुइ जने काम होई, अबकी पंचवर्षीय इहै हर दाईं है कहा। इहै हर दाईं कहा। अरे अबकी पक्का है, महल बन जाए दोनों जने घर। आपन घर कौनो यह जगह ना है, बाकी टाइल ना लागो। सब पेल भाई हो, नाली बन जाए। नाली नहीं, नाली नाहीं, अबकी वोट माँगे आयो। अबकी, अबकी तोहार बताई। की महल बनवा दिए यार। अबकी जिताओ। अबकी अँखिया तोहार उज्जर कइ दिए। तोहरे दुइ जने काम होई। हाँ। ई अँखिया में का होइ गा? बवासीर? बवासीर हो, चूतिया नहीं के। गर्मी के सीजन आवत है, जानता हो ना। अपना चश्मा वश्मा लगाए बैठा हो। घरे वरे मारे एकदम टाइल्स वाइल्स लगवा दे, तोरे घरे में गा रहे हो। चमकत है इनके घर। बैठा, अरे बैठा। हमें सबका हुआ बैठा। अबकी तो जिताओ, अबकी तो हाथ दू जने काम पक्का है। बताओ, काव जिताई? कौन काव जिताई? अच्छा अरे बताओ। कहे रहा कि तू जितने तोहरे दू रंग ना उठी, बुलेट निकलवाओ। कहे रहा तोरे गाँव में सरकारी नलका गड़वाउब। कुछ कराया? सरकारी नलका, हर घर योजना मोदी जी का है। नलका वलका के बाद सीधे टोटी से पानी पियो। टोटी तो मोदी जी करता है, तू काव के हो हमारी? आवास, नाली, हर चीज टनाटन होइ जाए, तुम महल बनवा दियो। जौन ठेलुए तोरे साथे टहरत दिन में, वही तो तू करत हो काम। अबकी तोहरे दुइ जने काम होई, बाकी और सब बाइकाट। अबकी हमहूँ दिखाई दिए। अबकी तू जान जाबो। अबकी जिताओ। अबकी चौबे पूर्वक दम जान जाबो, तू वोट माँगे आयो। अबकी जिताओ, अबकी पंचवर्षीय में तोहरे सबके काम होइ के। तोहरे सबके ना। अब जात है, अब बताओ। तोहे पेल दिए। हाँ, अबकी चौबे पूर्वक पता लागे। तोहरे ऊपर दिमाग एकदम खराब है प्रधान, दिमाग खा ले जाओ। की महल बनवा दिया कहाँ? ये ऑरेंज है क्या? इसको छोड़ो, ये तोड़ना मना है। ये भक्कू वाला नेबू है, नेबू। अरे भक्कू वाला नींबू क्या होता है भाई? ये सब कहाँ बहुत है? ये तो सब ऑरेंज है ना? ले जाबो का? और का? इसकी साइज देख रहे हो, पूरा तगड़ी लग रही है। कहाँ ले आया यहाँ पकड़ने का? ये मुझे क्या बोलता? बहुत नीक कहा, बहुत नीक कहा। Very good boy, very good boy. मतलब very good boy. Very good boy. Thank you, thank you. चलो और तो है दिखाई। चलो और देखो। आलू, अब आलू। इनका जाओ सब कुछ देखाए आओ, इंग्लैंड से हम आए इतना दूर से। ये थोड़ा दिमाग का क्रेक है। क्रेक है? हाँ। बहुत, बहुत समझदार है, बहुत समझदार है। चलो, चलो, चलो। क्रेक माने बहुत समझदार। अरे अपने बाहर इंग्लैंड में जाए पूछो। ये क्या है? स्विमिंग पूल है हमारे यहाँ का। What a small swimming pool. हाँ, स्विमिंग पूल है, स्विमिंग पूल है। इसमें तो बड़ी बदबू आ रही है। बदबू ना। स्विमिंग पूल है, बड़ा बड़ा मनई आवत नहाए मन। हमारे यहाँ स्विमिंग पूल में तो फ्रेश फ्रेश पानी पूरा होता है, ब्लू टाइप का। अरे फ्रेश फ्रेश ब्लू नाहीं, व्हाइट टाइप का है। इसमें घुसेंगे जब, तब पता लगेगा। हाँ, घुसो, अब पता लागे। जाओ, इसमें घुस जाओ, जाओ। अरे यार, ये बदबू दे रही है। अरे जाओ, नहाओ। इतनी गंदी स्मेल इसमें आ रही है, तुम बोल रहे हो स्विमिंग पूल है ये? बताओ। बहुत नीक है, नहा लियो। तुम्हें नहा ले। जानता हो? हाँ। एका पकड़ के कुदा दिए। क्या बोल रहा है पगले? बक साले। हाँ, तुहूँ हँसता है। कौनो टॉपिक लेकिन हँसाई वाला ना है। ये पगले से ये सब तगड़ा रहा।